Ацәажәара цәгьоуп, избанзар, аԥхьа сцәажәазҭ иҵегь исҳәаз сыԥшаар ҟаларын, аха иқәгылаз ан лылаӷырӡ ашьҭахьҟа угыланы ацәажәара цәгьоуп. Аха ус егьа иҟазаргьы, исҳәарц исҭаху убриоуп, иааркьаҿны аԥсуа жәлар ирымоуп жәабжь кьаҿк. Аӡәы ақыҭаҿы даараӡа пату иқәзаарын, ишьыцыркуа. Иааихсны дырзымшьит, арахь дыршьыр рҭаххеит. Иааицәажәаны ус рыӡбеит, данаарԥылалак ашьыжьы. Уара, уԥшҭәы цәгьоуп, иухьи, цәгьа акалашәа уҟалеит. Егьи иҿы днеин, уи иҳәеит, ари иҿы днеин, зегьы рҿы ианырҳәа, иашаҵәҟьан счымазаҩҵәҟьазар ҟалап, иҳәан, игәы каҳан дыԥсит. Абри ҳмыхьааит, аҳәсақәа саашәыкәхшоуп, адунеи бгеит, Аԥсныҟа ҳанҵәеит, уара ушнеиуа ушьацәхысларгьы, апрезидент ихароуп ҳәа аҳәара ҳаҟәыҵып. Шәааи, ҳҽеибаркны абри ҳаԥсадгьыл хәыҷы еиқәҳархап. Ҳаԥсадгьыл еиқәхар, алашарагьы ҟалоит, аӡгьы ҟалоит, аҵарагьы ҟалоит, зегь ҟалоит. Абри ҳаԥсадгьыл анҳцәыӡ, дунеихаан ир аргьежьшьа амаӡам, шьалагьы иаҳзыргьежьӡом уажәшьҭа. Абри ак шәасҳәарц сҭахуп. Убри сара изшәасҳәо убриоуп, саашәыкәхшоуп абри итәоу. Абра сӡырҩуа дшәҭахызар иара, ҳкандидатгьы ицугьы ргәы иалымсааит. Ҳалагеит ҳзаманаха аԥсышәала, ҳалгеит урысшәала. Шәааи абри ҳаҟәыҵ, абызшәа аҟамкәа азхарафара мацара, аурысгьы краҳҿеиҵоит, ақырҭуагьы краҳҿеиҵоит. Ҳара иаҳцәыӡуа ҳаԥсадгьыли ҳбызшәеи. Шәааи абри ҳахьчап, хьчашьас иамоуп. Иахьа ҳнатәон ҳара абри анацәа ҳхәыҷқәа иаҳамҭаӡо иаԥсуам ашкол, иаԥсуам ашкол, атәым культура, атәым литература, атәым ҭоурых иаҳа ирдыруеит дара рыԥсадгьыл аҭоурых аасҭа. Убри иалгаз, аурыс школ иалгаз, атәым школ иалгаз дааганы данухаргылалак, иара ихараӡам. Иара ихараӡам, иара дааԥсоуп, сзыҳәаӡом, аха цәала-жьыла дшыхәыҷыз урыс драаӡеит, ишьа иалоуп. Ашьа иалоу узалхӡом. Ҳхәыҷқәа аԥсуа школ ишааӡо, ари игыланы аԥшьба рҿынӡа уаԥсышәоуп егьуп ҳәа, ма ус иҟоуп, аха аԥсуа литература арҵаҩцәа ирыларааӡо, аԥсуа школ аԥсуа ила иааӡо, даҽа школк ирыларааӡараны иҟаӡам ҳхәыҷқәа. Абри аибашьра ианалага, аурыс, саҭамзааит иахьысҳәо, аурыс школ аҿы иҭахаз ҳәа рыхьӡ-рыжәла ахькыду аӡәык, ҩыџьа, хәҩык, фҩык роуп. Ашкол хәыҷы имцара Аӡҩыбжьа 120-ҩык инреиҳауп иҭахаз. Аринахыс ҳхәыҷқәа ҭахо иҟаҳамҵар, аԥсыуала иҳааӡар, апрезидент иалҳхуа аԥсуаа рыгәҭа илиааз, аԥсуа школ иалгаз, аԥсуа ԥсраҿы, аԥсуа чараҿы ҳажәлар ирыдтәало абас еиԥш иҟоу далҳхуа. Ҳара иаҳҭаху аԥсуа иоуп. Амҩа иаша Анцәа уқәиҵааит, иаша хаҭаны сара исҭо, сгәы иалсуагьы ҟалар ҟалоит, агьиуеит, аха гәык-ԥсык ала сҭаацәарагьы саргьы ҳшәыдгылоуп шәҩыџьагьы. Амҩа ԥшӡа шәыманы, агәабзиара шәыманы, лыԥхала ҳаилго, ҳанырбалак ашьҭахь ҳаиԥыланы ҳнапы инаҳхынҳәып. Иҭабуп даараӡа, иҭабуп.